Paj pob tsuas ua deg, koj nim yog cov paj es lub pob tsuas ntag. Nws muaj ib lo lus uas lawv tau hais tshwm sim hais tias hnub no lawv ua rau tus nyob sab nraud, tab sis yog nej tsis hais na, tag kis neeg kis hnub lawv ua raug koj, es thaum ntawd koj niam tus cai ces tsis muaj cai thiab koj niam phooj ywg tsis muaj lawm. Ob, me ua tij li, koj lam tau lub npe me xwb. Xyov yog vim li cas hnub koj hais cov lus no yog koj haus me ntsis dej cawv los yog koj noj zaub noj mov tsis tsau plab, koj yuav hais tau ib co lus tsis tsim txiaj kiag li na. Yus yog neeg tsim txiaj mas txhob mus hais cov lus tsis tsim txiaj li koj na me na. Tsis txhob mus hais tias pom luag ua es yus yuav mus nrog luag ua phooj ua ywg li ntawd na. Cov nyuag dub khib nyiab no na, luag tseem yuav ua nqaj ua nqug, tseem yuav ciaj yuav tuag, tseem yuav muaj yuav pluag los peb cov Hmoob txhob mus txav ze lawv na. Peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawv yeej ib txwm qhia rau peb hais tias kom peb mus poo nrog cov neeg dawb neeg huv no xwb na. Lawv tsis tau hais rau peb hais tias kom peb mus poo nrog cov neeg dub neeg huv no lawm. Vim hais tias neeg dub mas tsis muaj qhov huv li os. Yog neeg dub no nws muaj qhov huv mas nws tsis lam dub ib sim neej li na. Koj mus nug txiv hlob, txiv hlob Nais Phoo Vaj Pov thiab txiv hlob Tub Npis Lis Foom thiab txiv hlob Lauj Kiab Toom Npliaj Yob lawv na, hais tias lawv tus phooj ywg zoo tshaj plaws no yog tus neeg tawv dawb los yog tus neeg tawv dub no na. Es hnub no na koj yuav hais tias kom peb pom dub ua li cas ces kom peb mus nrog luag ua phooj ywg, tsam lwm hnub txog rau peb ces peb yuav tsis muaj phooj tsis muaj ywg lawm. Os, tej lo lus no siv tsis tau li na me na. Koj mus nug cov Kaus Lim, cov Chinese, cov uas lawv muaj lab an has thiab lawv muaj cov corner store thiab lawv muaj lab npias lab cawv na yog, koj mus nug lawv hais tias cov neeg uas nqa phom no tuaj khuj lawv nyiaj, tuaj muab lawv tsoo vaj tsoo tsev, tuaj muab lawv mos deev, yog neeg tawv dub los yog neeg tawv dawb los yog neeg Asia dub hau los yog neeg Mexican na yog, koj mus tshawb fawb na, kuv guarantee koj hais tias 99.9 percent no, lawv yuav hais rau koj hais tias cov uas nqa phom tuaj khuj lawv lub hab an has, lawv lub hab cawv, cov tuaj tsoo lawv vaj lawv tsev nyiag lawv tej nyiaj tej kub no na, xuas lais se yog cov dub kawg nkaus xwb lawm. 90 percent rau saud mus yog dub xwb na. Yog li no peb pom cov dub ua nqaj ua nqug li no, peb cov Hmoob tsis txhob mus rau tes, peb tsis txhob mus nrog lawv ua phooj ywg. Cov dub no lawv tsis txheeb tsis ze peb Hmoob na. Twb tsis yog hais tias lawv tsis txheeb tsis ze peb Hmoob xwb os. Peb cov vaj cov tsev, cov tsheb cov lag cov luam, cov nkauj cov muam no twb tsis txheeb tsis ze lawv na. Lawv tuaj tham tuaj deev peb cov nkauj cov muam no ces lawv tsis tuaj ua tshoob li lawm. Lawv muab txiag muab tshoob qhov quav qhov zis tas ces muaj me nyuam lawv mus lawv lawm xwb lawm. Hais ntau lawv hu pus lis xwb lawm, lawv tsis nqa phom tuaj lawm. Peb tej vaj tej tsev no, lawv paub hais tias lub twg yog Hmoob lub muaj nyiaj nyob rau hauv no ces nej mus pom cov khiab dub ces lawv muab nej cov sawv kuv coj los coj lawm xwb hos. Lawv paub hais tias lub tsheb twg yog peb cov Hmoob lub no xwb ces muaj khoom zoo xwb ces tos nco xwb ces lawv tsav nrov vij voog ntawm highway lawm. Cov neeg tawv dub no tsis yog peb cov Hmoob cov phooj cov ywg na me na. Kho koj cov lus na. Peb niam peb txiv lawv ib txwm qhia peb hais tias kom mus ua phooj ua ywg nrog cov neeg dawb neeg huv no na. Neeg dawb no ces neeg tawv dawb xwb los mas. Kuv hais rau koj, tsis txhob kom cov Hmoob no mus ua yuam kev yuav mus nrog luag ua nqaj ua nqug. Tsis ua me, koj cov lus ntawm no mas siv tsis tau kiag li na. Leej twg mloog koj cov lus no ces ua li koj cov lus no ces yuam kev no mas twb tsis yog yuam kev qees os, tseem yuav yuam mus ua khib dub qees lawm ho. Niaj hnub niam no peb pom cov Hmoob uas nws mus coj dub tus cwj pwm na, mus nyob dub lub neej na, nws lub neej ces yeej pluag kob huam, yeej quav dej quav cawv, quav yeeb quav tshuaj. Koj mus txog nws lub vaj lub tsev mas koj yeej nyob tsis taus li, tsw ntxhiab los tsw ho, tsw quav los tsw ho. Koj yeej nyob tsis tau hauv li na. Koj puas paub hais tias peb cov kwv tij Hmoob es nyob rau lub ntuj qub qab tim tid na, lawv pom ib tug neeg tawv dawb no xwb mas lawv zoo siab cuag npaum nkaus li Vajtswv Yawm Saub nqes saum ntuj los lawm na. Ho thaum peb tuaj teb chaws Amelikas no na, peb mus pom ib tug neeg tawv dub xwb mas peb cuag li peb poob plig pom poj ntxoog los yog pom ntxwg nyoog es pom tej niag dab no nws cia los hem peb li na yog. Es muaj tus qab hau dab tsi peb yuav mus ua phooj ywg nrog cov neeg tawv dub no na? Tsis ua me na. Kuv caw koj mloog Pov Xyooj Tsoob Niam no cov lus na. Dub nyob sab zos twg ces ntsaj thuaj xwb na, dub nyob qhov twg ces dab nyob qhov ntawd lus Hmoob lawm. Dub nyob sab zos twg ces vaj tse piam tas khib nyiab, qias neeg ntsuav lawm tsis paub nruab hnub hmo ntuj lawm. Qw lam vab vab qhov no, lub teb chaws no tub sab tub nyiag vuab tsuab qias neeg ces kuv muab hais tias 90 percent los tias cov dub no tias ib co neeg tsis tsim txiaj, phem ntsej phem muag phem nqaij phem tawv. Tiag tiag lub teb chaws no yog cov Amelikas dub no tuag tag nrho tsis tshuav ib tug mas lub teb chaws no luag tseem vam meej tshaj no lawm.